Dingtangmancha an·senge rona gita, na·tok ang·ke rimna gita chiringrangona re·baejok, Robibalba nangjajok, Sombarba nangjajok, mo mamasong. Ian skangoni mingsinggipa chi aro Dimseng Ampangni songona sokbajok Dal·de. Indakpile an·senga. Kondomko mobile-o sikimna waterproof tarichenggipa biap, biachi ane. Saobarangde ma·sigen, saobarang ma·sija. Deba bang·an ma·sigen. Dikeparangde. Aro ia ga·subatgipa nokma. Ong film industry, anga mesoken mo. Ramramgija basa biapba nikjok. Lai ka·tenga. Ia chi bilongen an·seng manchara. Milsi pe·rona gita re·baa. Basakobaba re·bataina man·gen man·ja man·gipao pangchakemna. Ibai niatajok to, bai niatajok dal·manchade. Da·ia wachion. Wachi ong·kujaon chide bewal dal·kuengan diba wachide grikjawa kimongaigen okte. Mainaira rong·te rong·brakrang donggenchimoba. Joksolgipa biap ong·jani gimin. Maibaro rong·te donggenchimoba joksolgipa rangsa ka·sina chide grikachimro. Dakpile an·senga kosakchide. Saniba sajaniba songko nikatenga. Hai, ua kosakchiba rong·te. Kosakchide ian Tura ong·a. Dake mingna. Hei, ua chide ian Phulbari chibenang. Da·ororo mingsingenggipa Bangal Garo dakgrikgipani biap baire ong·a. Tok. Ara tanasamo. Indakgipa an·senggipa cholko aro biaprangko basakoba janggi tango niknaba donga, nikjanaba donga ine ina. Changsa re·baoba re·baani kri kri memorial dakataengjok mo. Rong·terangko niangbo silsila. Da·o aro salrang rakani giminsa sile nikjaenga mo. Deba an·tam sal ka·sinaode ga·sugenchim. Rong·terang dal·dala nikjok. Iarangko doke palichatode JCB, helicopter, tank gun, rocket launcher gimikko ra·na man·genchim. Ia chi rong·terangko palatode, truck-ni truck palatode mo. Maikode man·jawachim. Aeroplane-koba brena man·genchim. Sonani nokkoba rikna man·genchim. Mo, an·senga mo, manderang! Saksan ba sakgni ba an·sengatengade. Je ong·china nimna. Nidikgipa nidikchina, nitogipa nitochina, dontongja vlog video tariakode an·senggipa ka·sinjimjim chibimani rikamo. Roe saksan chi rikamo.